Мендвт, күндтә телехәләчнр, эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көдлҗәхнь Урубҗура Амулң. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков таңһчин федеральн куратор, Әрәсән йиртмҗин көрңгин болн экологин министр Александр Козловин давулсн өргн сүүрт орлцв. Энүнд федеральн, региональн министерствин болн региона правительствин элчнр бас орлцв. Харһлтын йовудт Хальмг Таңһчин социальн-экономическ делгрлтин төсвсин туск күүндвр тогтв. Энүнд Әрәсән президентин Владимир Путина, Әрәсән правительствин ахлачин Михаил Мишустина өгсн даалһвр болн усна төр хаһлҗ эдлврт орулх, көдәрҗәх һазриг баһрулҗ, ө-шуһу модна эдл-аху делгрүлх, эргнд харш болҗах объектмуд уга кех төрмүд босв. Күцәх көдлмш болһнд йиртмҗин министерствас болн Хальмг Таңһчас дааврта күн заагдхмн. Бидн төсвс җирһлд тохрулхд ямаран харш бәәхиг медх зөвтәвидн гиҗ Александр Козлов келв. Федеральн министерств Хальмг Таңһчин делгрлтд иим ик оньг тусхаҗ, көдлмшиг шунмһаһар эклҗәнә гиҗ Бату Хасиков темдглҗ, кураторт болн федеральн элчнрт ханлт өргв. Бидн Хальмг Таңһчла таньлдулҗ, бәәх төрмүдин болн ямаран арһ бәәхин тускар келҗ өгхдән белн бәәнәвидн. Мана иргчд эн тус болх гиҗ региона толһач келв. Багшнрт, эмчнрт, харсачнрт болн талдан көдләчнрт пенсьд урдас һархд ода амр болхмн. Көдлмшин тоод ордг кем икдүлҗәх шиидврт правительствин ахлач Михаил Мишустин һар тәвв. Ода урдас пенсьд һарх улст сурһуль сурсн, немр профессиональн сурһуль авсн болн медрл өөдлүлх сурһуль, кемр эн цагла көдлмшин орм хадһлгдҗ, җалв авчасн болн пенсионн страхования мөңгн көрңгд өггдҗәсн болхла, тоолгдхмн. Шин шиидвриг насарн урдас пенсьд һарчах улс олзлҗ чадҗана. Түрүнд эрдм-сурһулин болн эрүл-менд харлһна халхар көдлҗәх улс эн тоод орна. Хальмг Таңһчин сойлын зөөр харлдг залт түрүн болҗ федеральн хазнас мөңг авч, ясврин көдлмшин җил болһн давдг марһанд проектн-сметн документац кех эрлһ илгәв. Эн тоод Чилгр селәнд бәәх советин гер болн Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин негдгч корпус орв. Эн хойр объектмуд хальмгин әмтнд сойлын болн тууҗин халхас ик чинртә гиҗ тоолгдна. Цуг белдврин болн ясврин көдлмшиг Әрәсән сойлын министерствин лицензтә федеральн учрежденьс кехмн гиҗ залтын ахлач Камиль Маркеев келв. Мөңгн бас федеральн хазнас ирхмн. Эн эрлһиг таңһчин һардвр, Өмн федеральн болн Ар Кавказин федеральн округар үүлддг Әрәсән сойлын министерствин залт дөңнв. Хальмгт эн өдр 36 күн коронавирусн инфекцәр гемнв. Эднәс 13-нь күндәр гемнҗәнә. Долан күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Нег күн өңгрв, 48 күн эдгв. Гертән 3507 күн салу бәәнә. Гемнсн улсин то баһрҗана, болв һурвдад гемнҗәх улсин то өсх бәәдл күләгдҗәнә гиҗ Хальмгин ах санитарн эмч Җаңһр Санҗиев соцсетьд болсн шуд эфирт зәңглв. Баһ Дөрвдт көгшдүд болн мөч тату улс бәәдг бәәрн интернат герт коронавирусн инфекцәр әмтн гемнсн туст цәәлһвр өгв. Хальмгин Россельхознадзор сурһулин учрежденьст заарм хадһлһна зөв эвдсн бәәдл йилһв. Целинн районд зураһар давулсн бүртклһнә ашар заармин чинриг болн әәмшг уга неквриг эвдсн йовдл йилһгдв. Заарм хадһлҗах бәәрнд аһарин чиг болн халун ик болҗ һарв. Хальмгин полицүр соцсетәр меклгдсн әмтн эрлһ орулдг бәәдл цааранднь давҗана. Меклдг улс аккаунт хамхлҗ, эзнә нерн деерәс дөң сурчах зәңг илгәнә. Одахн Элстин күүкд күүнә соцсеть хамхлҗ иим керг эклхәр бәәсмн. Ода эн үүлдврәр полиц хәәврин көдлмш давулҗана. Нарн өдр Ик мацгин өмн Әрәсәд Масленица темдглгдхмн. Эн өдрин өмнк долан хонг байрин өдрмүд гиҗ тоолгдна. Пандемия болҗах учрар олн хурдг керг-үүлдврмүд давшго. Болв хавр ирҗәх темдг болсн байриг тосдг авъяс күцәгдхмн. Масленица Крюковин өрк-бүлин күләҗ тосдг байр болҗана. Төрсн өдрин, Шин җилин хөөн эн чинрәрн ик байрин өдр гиҗ тоолгдһан герин эзн күүкд күн Наталья келв. Сарң өдрәс авн экләд өдр болһн ширә деер шин шарсн блины үзҗ болхмн. Энүг цуһар кеҗ чадна. Кесг таавад олн зүсәр блины кеҗ, эврә тааста эв Наталья олҗ авсмн. Цуһараднь күртхә гиһәд Наталья 2 частан блины шарна. Хот белн болсн хөөн цуһар ширә эргәд сууна. Түрүләд тогтсн авъясар байрин дееҗ болсн хотыг герин эзн Григорий амсна. Масленица байриг өргн гиҗ нерәднә. Эн хуучн авъяс кирслһнә өмн хаврин темдг болҗ темдглгдҗ йовсмн. Блины цуг әмтә тоотыг сергәҗәх нарна темдг гиҗ тоолгдна. Урднь эн өдр ярм, олна нәр болдг бәәсмн. Галина Петушенко өрк-бүләрн урднь хаҗуд бәәсмн. Ода һазран сольсн бийнь авъясан хадһлҗ, хамдан эн байр темдглнә. Урднь көдлмштән школд бидн хальмг, орс байриг нег цагла хамдан темдглҗ йовлавидн. Пандемия болв чигн класс болһнд блины идхмн гиҗ келнә. Доладгч класст сурдг Валерия бичкн күүкн җил болһн кеерч Масленица байриг тосна. Сүл өдр цуһар хурҗ, самоварас цә ууҗ, үвлин темдг болсн наадһа шатана. Эн өдр шогта ду дуулҗ, олна әмтн байрлна. Масленица байрин өдр болһн эврә темдгтә. Долан хонгин эргцд элгн-садн, хаҗуд бәәх әмтн нег-негндән ирҗ тоогдна. Сүл өдр гемән сурдг өдр гиҗ тоолгдна. Эн өдрлә цуһар нег-негнәсн, кезә нег һундл күргсн болхла, гемән сурҗ, шинрҗәх җирһлин темдг болсн һал шатана. Урубҗура Амулң, Тихона Чингис, Сачир Бушаев, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Целинн районд түүмр зарлдг установкс углһна көдлмш цааранднь давҗана. МЧС-ин көдләчнр социальн халхар әмт харсдг специалистнрлә хамдан 20 датчикуд углв. Энүнә йовудт медәтә, мөч тату, социальн тоод бәәх иргнмүдин бәәрнә профилактическ шинҗллт күцәгдв. МЧС-ин көдләчнр электроприбормудыг, газов оборудовань чикәр эдлдг зокал цәәлһв. Дәкәд болхла олн әмтнлә, кемр түүмр эклхлә, ямаран үүлдвр күцәхин туск инструктаж кегдв. Цуг Әрәсән баһчудын марһаг Росмолодёжь зарлв. Энүнд ик сурһулин заведеньс болн әмтн орлцҗ чадҗана. Эрлһиг мөрн сарин 7 күртл орулҗ өгч болҗана. Марһан заочн кевәр болхмн. Төсвс кесг янзар давхмн. Тер дунд спорт, туризм, өрк-бүлин чинр батрулһн болн нань чигн янзар. Грантын ик зунь 2,5 сай арслң мөңг тогтахмн. Тодрхаһар Росмолодёжин сайтд медҗ болҗана. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.